Diggo waamma diggona beetote, oogisho noona shucheet Kafi Televizhiine dabbechinaot. Hanaachich Kafi Televizhiinoochi qannit haane naon yecha giddeton. Haane naon gidde beetushna tookki ageemo ta Antene Fiqartaane. Ciiroch bedda tookki agete. Gaachittinon xiishoch ubbiyona bi qoodon keecheemmoch Deechi dubbiye genno nallefo gurmaashona ibaare mooshe koore kexo shalligichitam. Ageete qe machena ochi Deco March 8 dubbiyoch ooge hechite haano balacho balachoone miretmam giddemmone. Ebi ageete genni Deco dubbiye genneen nallefona gurmaashe ibaare mooshe koore kexona qanneto tunemmona ebiyo genneena on beechoch umiyona diggittinoon xiishoch immiyaabe qaarona. Baaroch dane qeche yibbaaton geddit Deechi dubbiye taateende ceekkecho doono Asiraat Adden genno ikkonoomina boono qellon hakki gaachecho boono tunemmoch shuuno qaawihe tune. Baare inde gabe toommocho Deechi dubbiye genno nallefo gurmaashe ibaare mooshe koore kechuulleeno genne Fantaye Wondimmu biriitone. March 8 ageete daqqona balli ara keejje kaallo no shoye tiqqona wotta abba shimte kaallo ooge beet baaro hanach Deechi dubbiyoch oogiyane no beeto. እንግዲህ ebiyo aaf gennina ochi ikkonomi gaachittino, maaberaye gaachittino ciinnimona magge daqqoch beet gooroch shoye tiqqona ara uchume akkababo be genninao ebi niqinnaaqo halli'ina genni toommo shaggi beeti tetsino woy genni toommo shaggi beeti miixenaon wokkiyoch boonishi gedditi niqinnaaqo woy boonishi gedditi shuurarona gamini higgenao, gamini sanedenao qanni'ina genninao gaachittine toommoch genno kaacona kaachonoch boonishi wuro quyeemmoch gamini shuuno shuunebe echete, agete tiqqona no shochotta ciinnimona ebichi likkona kinda gamini shuuno shuunebe echete. Ebich and no hini baaron no oogiyabe gooro uba andi gooroch illa tawane jammara, gennona nallefona gurmaashe koore kechuulle tatunoche jammari ina no shoye tiqqona bekkebet gamino ministeeri daqqoch ooge gamni gamni boote naoch genni naochi politike tesaatfo bekkebet innoobete, maaberawi nootune ba ikkonoomina genni nao gamnona gaachebet hinnoone bekkebeto, aroon timo tuniyona no oogiyabeto. Baaro genni toommoch bekkebetiston xiishoch heenechone iti koore kechuulleno macco ubbe genni gaachittinon xiishoch shuuno qaayemmotunono biriitone. Poletike tesaatfona boonish uummeemmoch, boonish iiqon boonish kupphiyeemmoch ginizaabo ichete desho boonish hammimmona ta hakkaache iibeeton, ta hakkaache ichemmona wodde kaallon genninao desh xuggoch xuggo baattonone worede daqqono, zoone daqqono no hammona ta hakkaache iibeet mooyinaon qarrafi yeshi hakkiyo iibeeton boonishi yeshi hammemmoch hanaachi xoobo gamnona shuuraro giibeto tune qoodoch wodde mooyinao ikkonoomino politikoona maaberaona desh boonish kindimmona gaawe timo beete hinicha boonish immi beeti shalligoche tiya'a no ciinnaabe mooyobe qoodoch ebiyo hinicha bi eche achemmoch desh bedda gamni bi hammem qoodoch gaawe lewuxo beeyemmone be mooyobe. Xooboch Kafi guude genno nallefo gurmaashe ibaare mooshe yaabe ulleno danetino tunemmona diggittinon xiishoch genno boono qelli diggittinooche kotti shoye daqqona quyeemmoch boono qoodon keyo qaayemmotunon gettito. Baaroch dubbiye deqe qeejjechino doono Wondimmu Addeme in daakka bare taatechona Bilxiginne paarti yaabechino dane oogitetem. Doye shuunon kupphe shuunona gaawe daachon kobereyo qaammotunon Boongi katame qeejje doye koore kechuulleno genne Wubit Hayle Mikael architono. Ebin boo gettito Boongi katame qeejje doye koore kechi 2016 maareenatti shirte ageneena ochi gawaate qoppe xoobochinane daakke sheqqo beet. Doye gattona bekke beet irsiina on biishoch tunem andire doye shafri finoote kaartu qanni katame qeejjoch aabbe doye kexna och dojja doye shuuno shuunebet. Bonge katame qeejje doye koore kexo 2016 maalinatti shirte agene shuune gawaate qoppe xoobon bi geddit gooroch Bonge katame qeejje Bilxiginne paarti koore kechuulleno doono Siyum Wolde Mikael boo beshet wochona doye shuunona kottet gallame shuurarena on kupphi dabbiyoona nireena onotta konjo immi shuunona gaawe daachon kobereyo qaawummotunon malletetone. Ab gooroch giddet senedoona doye kechi umiye yeremmiyo doye kexna och gindit blok granton ciinnimona doye shagoona bareena o sheqqoona giddetet. Abin xepho tuniyona no yibbatet xoobe qoodishna'o giit xooboche bedeqiyon danetna'o tunon getona bekket nire ga'ina'on kupphiyona shuunemna'o tunon gettetem. Shirte agene daggoch no gawaatiti gawaaton gaminona no ciinnemmona no qoppemmoch tuni beet xooboone. Ebi xoobochella amone, ikkinne yaaphoch yama ano shuunet shuunona, yama acha shuuniyano no beshiti shappeena'on gaawichi digenere guttinne yaaphoch wotta are shappeena'on yame daggoch bacciye indittinona no shuunemmoch tuniyemmo bi tunet qoodoch gaawe xooboone shalligeyo. 2016 marenachi doye shuuno gawaate qoppe xooboche no beeto. Eb xooboche indittinona danemmono ne ano gabawet mooyinao. Shuunet shi gaaw gaaw shuunenao. Ubbe kexochenolla maca bare xaa'och, ara shuuno, gaawe shuuno, gaawe daacho daniyane xaa'och ini xooboon daammit asho shaahano shaahiqqi daammi bi doye kexoch tooccemmone beti gibano taach beete. Doye shuunoch qaam quxuwaane dege shappo beeto tunono tiijjitete. Shappo beete, shiitino waaneno, doyechino waaneno, dojjecho waaneno, bekke beeto amoone, and ikkinne yaaphe kashe gooro geta doyechoch ichet gooro beetone. And goorona doyechi womi qayo bekke beeto. Doyo kotteto shaarto bane. Kon yich, Deco 18ch waa beet doyechi meeto ooge giishecho. Ebi and doye woonjoon oogchi gabinoonan bi deebe. Doye gooro ikke daqiiqo bi qel gatiyecho ne. And yich waatina'o giishechina'one, hanaacho waa beetina'o giishechina'one. Shitte doyechina'o boono doye madooch kaate wotto boono qayi gaata, woonjo meettemmo ne getone. Ebe maachotta shiitina'o boono bushiishoon kaate doye kexooch. No beeto kateme kitaamitooch wodde irito aalli xaa'one, amooch baalagerottu ne gaata wohooch doyecho hammiine geto hakke. No kitaamito beechiine doyecho doyo waataano beechi beeto ebich, shiitino koonjo imire boono bushiishoon doye madooch shitte boono deejjemmooch. Ando doyecho taatoona gabbaro doyecho aallone kuxo, no aggato gabbaro qaawihe. Korjaxooch korco qaawihe. Tateta aaco qaawihe, ceecho qaawihe, kompiitero qaawihe, ina busho andira ini teknolojina gaacho bi qaabeeto tunet qoodooch, girittino meetone, shuuna no gati gaawata dano hakkiyo. Qoyte immechina'o daakkoona, niregaa'ina'on kuphiyooch, qaawim kuxina'o dego geddeemmocho echeteto. Shappeena'ona gaawchi digene ibari'ina, yame raggooch bacci hamoone indittinoona qaawu beeto. Doye shuunoolla genje yulloon, genje yamoon qaawu beet qoodooch. Shappeena'on gaawchi'i, bari'i, amooche boono shappito, konnane beeton bariyoona, ciinnim kuxoona tookki ihaatiyo. Shappeena'on biishooch, shiitina'ona tuno hakke doyechona, dojjechona, bare kuxina'ona tookki ihaatiyoona, are shappoon guttinne yaaphooch tachi daachecho tunooch shuuno qaawihe. Shappe moyo beete gaata kotatina'on qoodechina'o boono qelqelloona, konu ane kon amo quye ibeeto maciye shire beeti guttinne yaapho shirittanachi gawaatooch, yamoon wochinnire shuunetommooch heechiyemmone beeti xephe shalligo yeshenani hanach xoobo giddeto beet gaboone taabbeeto. Bonge kateme qeejje doye koore kechulleno genne Wubit Hayile Mikael boo qoodoona, xoobooche tiit qoyitina'on maci daamoona, doye xurettine xiishiyooch shuuno qaammo tunoonoo malleteetoona. Giit kateme fooremooche yich boono danet ariyo katemoon uumiyooch gaaccim mootunoon awuraaddi kateme qeejjo arichiitam. Kateme qeejje kantibeno doono Xilahun Worqi Kafi Televizhiinoona tookki boo geddit yagoona. Danet ariyoon maccoon ibaariyoona shuunooch heechiye shuuno kuphiita dabbeemmone itone. Haanoon qannayito Balaacho Balayne. Mirata Abbiraan giddeemmine. Ebi yagoona gamini ariye shaddoon gedditina'o tunooniye awuraaddi kateme qeejje shuune yaabechina'o biritoom. Woddo mo ciindet noone, and amato batti batti gooroochi no maabeto awuraaddi katama astadaadero bi jammarito hach batti batti tasaatifo no geddo, tasaatifooch wodde moon no ciindeto. Ano amona wodde no danet moyo, hiniich no daammet moyo, aallo ni beqi moyo. Tunebaan gin wodde oke no danet moyo, hayilona gami no gubbich wodde moyo shuune no hammemmooch wodde doyo nooch immit yagoone ibeet shalligoon taabbeeto. Besheti shabaatte daggooch getteemmommon no kateme qeejjo killile daqqoona, woraafe daqqoona giite kateme qeejje fooremooch tookki bi saattafeetinoone beeto. Ebino saattafiyemmooch wotta nooch mallo immito woraafe taatoone geton. No woraafo Debub Miraab woraafooche uuche katemono baachi ammeto. Beeta 16 katemooche uucho baa saatafeto, uuchet ikko awuraaddi kateme qeejjoone gate. Ebino saatafet gorera gochotta gabini limdoon no danet no beete. Amooch katemoon aabchi uumiyo hakke, shuune hinnoon aabchi digitalize gedo hakke, zammaniyo hakke, andire kaattoona aabchi andire wona shuuno hakkehe beeti time moyina'on gabinoona no begga waati noone bekketo gate. Arooch boone shiyagit goorooch boono katemen arichiyo ebeshita boone shiyo gaaccim ariyo yechi boono wottoon biriit yaabechina'o ebi danet ariyoon shuune toomooch maccoon ibaaribe heechiyemmina'o boono tunoon shalligichiteetem. Mo ciindet noone wodde qooqawe beet noon. Tunebaani no hakkit wottoon wossanet mo shuunem no beet shalligoon no ana beet. Wodde gamini moon begget no. Gamino na qannit katemena'o beet no. Ebin aal no baatto noone. Bare katemo beddaana no zoonooch amito gutte kateme astadro baach. Bare katemo no zoono beet wodde katemena'o beet no. Kateme astadro no. Ebi katemena'o hammi ebo moyin illooch gutti gutti no qanni beet ebi kateme fooremooch hammi ciini in gamino qanno boonosh qaawihe beet shalligoone tach beet. Wodde gaawet mo beet qoodooch. Timoochena no katemoon wotta nooch beet komona and bedda ferje awuddooche, ferje keemooch bi diccit goore daggooch shuunet shuunena'on gabnoon daammetoon noone geton. Baneroono tuneba, documentary no tuneba, brochure-ono tuneba, daamma gabnoon no katemoon bare katemena'och arche shuuno shuunetoon, no katemooch beet wotta ama megallaame moyina'o beeto gaata, ame mirto beeto gaata, gabnoona amarate beet mo amo gaata, bin gaawucha worganim kaattoona, eyoon, bunoon, turfoon, kateme meserete limaate shuuno ye maach beet shuunena'on beddaana, turist masibo tuno hakkimi moyina'on, gabnoona no bekkiya waati noone beeto. Aroche wotta no deebet wodde limdoon ciinnimmona ikkino andanaach no kotet shuuno beete. Beteley maccoon ibaariyo ibeeti mooyo. Bara katamooch gabinoona bekkee beeto, taato ane taate beeje ton tuniyaan beetena katamo ummi beeto, macce shuuraaroona, maccoon shuuraarikoona tunoon. Daameton ebiyaaf nooch timo beeto tunetaana, and wotta no daameto, no ciinaato, nooch beshe iiqqoone beetuna beeto. Guttinoochena wotta bare bare maayi macce shalligooch, shuunecho giyaachemmoch, asseraarun zemmeniwo geto. Digitalization gette beetimo beete. Ebin aabichire shino shuuniyemmo. Ubbe mooyo aabiche computer systemoona gaachechooch aabicha gaaco imo hakkiyoone. Ibeeti mooyon gabinoona wooge diccit katameena'on no yechawaati limdo beeto tunoon no digeneto, ebi limdo mootta shuunooch, shooyeeto mooch kindiyooch, and no herecha beetereche no beeteete geto. Maachi Mooshe ministeereno Ambasaaddar Taayee Atsiqasillaas Tophiye Yordaanosna Kuweet ambaasaaddereno na ihaatetone. Ihaatocha Tophiye meeti kaattoona yeshee shuunooch bi qaawono ambaasaaddereno gettitone. Ministeereno yeshiyoona Tophiyena Yordaanos daggooch dukkeet shuuneena'on shadde sanado ministeereena'ochi mikkire kexooch giddee kashoon gettitone. Ebiyeeno barbare mashaameena'on kuphi dabbiyooch boono geddit ihaato gaaccimmo tunoon ambaasaaddereno tiijjitone. Kuweet ambaasaaddereno bo qoodoona shuunechina'on beqqimmona mashaame dukko katine goorooch bo shoowe Tophiyena dukkeemmo tunoon biriitone, haano no daneto maachi ministeere hee'oochene. Hizbolla Israa'eeleena'ochi gine qiiceena'ochi aade toommooch rookeeton qixetone. And bekkee beet Hizbollina Israa'eele hayo sheeqibeewomo nacceena'ochi haddoona 2006 gutteena'ochi daggooch giit giidech koyoon gub wotte shalligichimmone getteete, haano Alaayinichone, Taammene Bayyan giddeemmona. Hizbooli miixon shakkiyooch bi beddito Israa'eele gino Libaanos danoon beshoona bi shakkiti miixooch niche kichoochiye getteete. Hizbooli eddechina'o Israa'eele ayyere qaye aade toommochi magge rookeete hayboon bi shakkiyoono arichite. Hallab Hizbooli gettebeeti guupho aamo mi gine qiiceroon eddetotune. Israa'eelena Iiraanena bi lekkee beeto gettebeet Hizbooli beshet keella uddi agenooch boono giitooye gub Israa'eele gine ayroplaaneena'o Libaanos daggooch boono shunnitommona yoobona beekka gettebeet xaa'on xoobona gutte Hizboole wottaaddera'on wuxoon Reuters anikkite. Israa'eele gine ayroplaano ebi xaa'on bi xoobbito Hizboolina xooppe ikinditi bi ayroplaane keroon niche kichooch tuno getteete. Hizbooli wotta beekka shaggiti miixe kere wochooch Israa'eele masha ayicheet Goolaan Hayiti daneebeet Israa'eele gine gafooch 60 rookeeten ol yiich bi burudduniye bi arichito. Ebi guupho hanaach wotta bi cinga jingiti rookeete haddoon sheqqaayaani woddo tunoono muumoona gettite. And Hizboolina Israa'eele gutte dag sheeqqi beewaati hayo faranjeenooch haddoona 2006 boono daggoochi halleeti magge koyoon gub wotte shalligichimmone getteete. Hizbooli Israa'eelena koye beeti Hamaasooch nega'ooch ta beete immi ibaariyono bekki beete. Ruusiye geddaa beet koyoona Yukireenin bi bashaachemmoch no hakkimmi wottoon deggemmonoone getona Ferensaay pirezidaanteno Imaanuweel Maakiroon gettitone. Maakiroon ebin bo gettito Awurooppe shooye yaabechina'o Yukireenin beqqimmona Paarisa booyooch boono kotetoochinaane. Yukireen bi qoodoona aabi gimeena'o boono giit qaarommona degoon gedaachete itan, haano Saamu'el qoccitichone. Ebi koyoona Ruusiye daachecho tune qayo Awurooppe shooye diggittinooch qoodechoneyit Ferensaay pirezidaanteno Imaanuweel Maakiroon ebicho Yukireenich eddechina'on daachiyoon daakka barbare degeena'on gedo qaawimmo tunoon biriitone. Pirezidaanteno eddechina'on daachiyo immona bo shooye Ferensaay shalligoon geto qaawaachoneyite Al Ayini Ferensaay 24 haane xuuphoon indiyoona. Koyoona daachecho tunaabeewaat Ruusiye giye Awurooppe shooyeena'och gaminnemmine imm gaboona miirabaawiyaaneena'o irtooch giiteete getteete. Paaris injooch daneet Islovaakiye gujje ministeereno Roobert Fiiki ikkikke Awurooppe ikkittinoona Neeto getteet aabike Amerike eddechina'och koce naayi shooyeena'o dege gimoon megaachete itone. Tunebaani ebi injooch boono yaabechina'on keraani Amerkeena Biritaaniyeena eddechina'on Keev daachiyo koyoon gamicho qayaache immi shalligoon boono yeshone bireeto. Degoon geddi qayo noon gatiyo qochiite Awurooppe shooweena'o Keevich misaa'eloona boombeena'on tatoona boono giddiyemmi sheero katine goorooch biremmoneyit Ferensaay pirezidaanteno Imaanuweel Maakiroon shooweena'o Keevina gogoona gine qiiceena'on yeeyooch boono mashaamoon tiijjitone. Yukireen pirezidaanteno Volodimir Zeleniski bo beshiit wochoona miiraabaawiyaane dego gooroona shagaache ichi Awurooppe shooweena'o boono giit qaarooche nooch boono immit dego ballooche shaashikisho baachi getona Al Aayin haane xuupho kichit qiiho malletehe. Oogitina'ona shuchet Kaf Telebijine dabbichina'ot, hanachich Kaf Telebijinooche no qannayit haaneena'o toosh dabbi bi yaagitina'on shaahiyeete. Haaneena'on giddaayi bi tooshna tookka yaago gedditoota Anteneh Fiqirte taane, echeno aade qannana tookki gallaami yaago diggo.